بڑے خوبصورت شعر آکھݨ والے سارے دوستاں وچوں ہن سئیں۔ انہاں دی مہربانی سئیں، اڄ او تشریف گھن آئن سئیں ساݙے نال۔ اور راشد ترین صاحب سئیں، بڑی مہربانی سئیں، تساں تشریف گھن آئے ہو۔ سارے دوست ڄاݨدے ہو سئیں انہاں کوں، اور راشد ترین صاحب اور شاہد خاکوانی صاحب پہلے تو سݨوائے سے۔ راشد ترین صاحب اور عبدالرزاق زاہد صاحب سئیں ساݙے نال موجود ہن، اڄ اتھائیں غریب خانے تے تشریف گھن آئن سئیں، اور راشد صاحب کوں گزارش کرݨا ہے کہ سارے دوستاں واسطے کوئی خوبصورت جہی شاعری پیش کرن۔ جناب، محبت ہے تہاݙی۔ پابند سلاسل ہے تو پندار سے نکلے۔ بہت خوب۔ پابند سلاسل ہے تو پندار سے نکلے، دل کیسے تیرے ہجر کے آزار سے نکلے۔ یار، کیا اچھا ہے۔ کیا بات۔ پابند سلاسل ہے تو پندار سے نکلے، دل کیسے تیرے ہجر کے آزار سے نکلے۔ اک حسن مجسم ہے تیری ذات کے اندر، واہ۔ وہ حسن کبھی رونقِ بازار سے نکلے۔ نکلے۔ کیا بات، کیا بات، بہت خوب۔ اک حسن مجسم ہے تیری ذات کے اندر، واہ۔ وہ حسن کبھی رونقِ بازار سے نکلے۔ کیا بات۔ کچھ ہم بھی ذرا پیار میں نادان تھے راشد، آہا۔ کچھ اس کی طرح لوگ اداکار سے نکلے۔ کیا بات ہے۔ اچھا ہے، کیا بات ہے۔ کیا کہنے، کیا کہنے، بہت بہت خوب۔ کیا کہنے۔ کیا بات ہے۔ بہت خوب۔ کیا بات، کیا بات۔ کچھ ہم بھی ذرا پیار میں نادان تھے راشد، آہا۔ کچھ اس کی طرح لوگ اداکار سے نکلے۔ اور اب بچھڑنا ہے تو بچھڑیں گے روایات کے ساتھ۔ ہاں۔ اب بچھڑنا ہے تو بچھڑیں گے روایات کے ساتھ، اے میرے دوست تیری شرطِ ملاقات کے ساتھ۔ واہ۔ واہ، واہ۔ اب کہاں لوگ محبت سے ملا کرتے ہیں، اب ملاقات بھی ہوتی ہے مفادات کے ساتھ۔ کیا، کیا اچھا ہے۔ بہت خوب۔ واہ، واہ، بہت خوب۔ واہ، واہ۔ بہت خوب۔ اب بچھڑنا ہے تو بچھڑیں گے روایات کے ساتھ، اے میرے دوست تیری شرطِ ملاقات کے ساتھ۔ اب کہاں لوگ محبت سے ملا کرتے ہیں، اب ملاقات بھی ہوتی ہے مفادات کے ساتھ۔ واہ۔ اور زندگی گردشِ ایام بھی ہو سکتی ہے، اچھا ہے، واہ۔ تیرے قدموں میں تو بسرام بھی ہو سکتی ہے۔ واہ۔ آؤ سورج کو بھی ہم ساتھ لیے چلتے ہیں، ہاں۔ ہم کو رستے میں کہیں شام بھی ہو سکتی ہے۔ کیا اچھا ہے۔ واہ۔ واہ، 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 واہ۔ بہت خوب۔ تو میرے محلے میں کبھی آ کے ذرا پوچھ، لگتا ہے تیری مجھ سے ملاقات نہیں ہے۔ میں شہر میں رہتا ہوں کرائے کے مکاں میں، کیا بات۔ اک اور محبت میری اوقات نہیں ہے۔ یار، بہت اچھے۔ بہت خوب۔ بہت اچھے۔ بہت خوب۔ کیا کہنے۔ کیا بات ہے۔ اور ایک تے غزل دے چند اشعار کہ پھر موجِ افلاک سخن پر لے آیا، میں اپنے ادراک سخن پر لے آیا۔ واہ۔ جتنی چاہو تم ان پر تنقید کرو، واہ۔ کچھ لہجے بے باک سخن پر لے آیا۔ واہ، واہ۔ اور لفظوں کی تصویر بنائی کاغذ پر، دو آنکھیں نمناک سخن پر لے آیا۔ اور سلیم بھائی، کیا بات۔ محفل میں کچھ لوگ بڑے سنجیدہ تھے، حرفوں کی پوشاک سخن پر لے آیا۔ بہت خوب، بہت خوب۔ حرفوں کی پوشاک سخن پر لے آیا۔ پہلے بھی کچھ آس کا دامن زخمی تھا، پہلے بھی کچھ آس کا دامن زخمی تھا، اور گریباں چاک سخن پر لے آیا۔ واہ۔ تم چاہو تو بھر لو راشد مٹھی میں، عشق نگر کی خاک سخن پر لے آیا۔ بہت خوب، بہت خوب۔ تم چاہو تو بھر لو راشد مٹھی میں، بہت خوب، کیا بات۔ عشق نگر کی، کیا بات، خاک سخن پر لے آیا۔ زبردست، زبردست۔ پھر موجِ افلاک سخن پر لے آیا، میں اپنے ادراک سخن پر لے آیا۔ سرائیکی۔ سرائیکی دے سݨینداں تہاکوں۔ میں اڄڑے دے گھر وچ تیکوں کوئی شے کائنا لبھسی۔ سلیم بھائی، میں اڄڑے دے گھر وچ تیکوں کوئی شے کائنا لبھسی۔ واہ۔ چار کتاباں، کاغذ، پنسل، ٻجھدا ݙیوا لبھسی۔ بہت اچھے، بہت اچھے۔ اور گھر دے ٻاہروں نک تے ٻہہ کے ترائے ݙینہہ سوڳ منیسن، پچھیں دنیا داری دے وچ ہر کوئی کھلدا لبھسی۔ واہ، واہ، واہ۔ راشد سئیں ہݨ گھر دو ڄلوں شام توں پہلے پہلے، نہ تاں ساکوں ساݙے گھر دا رستہ اوکھا اوکھا لبھسی۔ بہت خوب۔ راشد سئیں ہݨ گھر دو ڄلوں شام توں پہلے پہلے، بہت خوب، نہ تاں ساکوں ساݙے گھر دا رستہ اوکھا۔ یا ول راشد نال نبھا چا، یا تدبیراں واپس کر۔ واہ واہ واہ۔ کیا بات ہے۔ کیا بات ہے۔ بہت خوب۔